Voyadjyé. Râda é pachâ tote hé vouatûre. Hou que pàrton en vacanse, chon-te pâ oun pou fou? Tot é comme en mè, to partirèi jamé. Toucha, chondzo que can é j'infan a no charan foura, partiria chebën en voyâdzo avouë a fenna. Voyadjyé é byô atéi en Autriche, o Danube, o Italie, o Espagne. Porquè pâ restâ en Suisse? Oun tô di Suisse, charie chebën intéressan. I é justo, no abitin oun di plo byô paï du moundo. N'in de byô couën, de byô ac, de bèe mountagne. T'a reijon. Porquè aâ tsachyë atra pâ chin que n'in dean a pörta? Voyadjyé en trin, en câr, en avion. A, a vélo. A, a pyà. I plan-na. I fan a valé du Roûno.